সবাকে দুই হাত জড়িয়ে বন্দকি। হামা ঘাটসরি ভাসবা আসিছি, চামার ভিটা চোক, বেলা দূর চোক আসিছি, ল, বন্দকি। মাই তি কুনা ঘাটসরি ভাসা আসিছি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তে ঘাটসরি তো ভাসা এতা নে? তে নয়া সালত তো হামা কি করা লাগে? ঘাটসরি ভাসবা লাগে। ঘাটসরি ভাসবা লাগে, হ্যাঁ। আর ঘরত রুসনি পিয়াজি বানবা লাগে। দেখ, এক কাম কর মাই, রুসনি পিয়াজিলা উঠা। তুই বাড়ি ঘরত বানেক, মুই অন্দ্রি ঘরত বানাইছু। ওই বাড়ি মেহমান আছে। লেগো একটা তমা বানো। হ্যাঁ। হামা ইরো পশ্চিম ঘরত হামা বানাইছি। বানা, হ্যাঁ। বানাইছি। ল, হামা সবাই দেখো, পশ্চিম ঘরত বান্ধে দেছি। হ্যাঁ, হ্যালো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যালো। ঠিক আছে, ঠিক আছে, আসিছে তো, ঘাটসরি ভাসা, মাই। কি, ঘাটসরি ভাসা লই না? চামার ভিটার কৃষ্ণ ফোন করলে, হ্যাঁ? কৃষ্ণ তো আমার শ্বশুর হবে। কে ফোন করলে? জান কৃষ্ণ ফোন করতো? হ্যাঁ। ঘাটসরি ভাসা এনে সিতুগঞ্জ লেজবা কলকন। সিতু গুঞ্জরি লেজবা কলকন। হ্যাঁ, আব খাবে না চড়াবে? সিতুগঞ্জ লেজবা কলকন। লাইখান কথা হামার। সিতু গুঞ্জরি লেজবা কেন কয় গো? আমার সতীর হরাই রই গেলে ডুবডুবি। হ্যাঁ। আর কুনহিতি মিলবে? জানি তো নি। পুরন ঘাটত আছে। ওইটা মারিলন। সিতুগঞ্জলা, কৃষ্ণ বুলক লিয়া দে দন। সিতু গুঞ্জরিটা মারবা হচ্ছে? মারবা নি হবে তে? এনে লদির হবে? এ, ল তে, হামা জানি নি, পহিলা বার শুনেছি সিতু গুঞ্জরি বলে মারবা হচ্ছে। ল তে, ধন্যবাদ, আমাই হচ্ছে।